Jacum e i ûfs di mus. Dal libri Jacum dai Zeis di Daniela Morgante e Giuliana Rossi. Ilustrazions di Paola Moretti. Progjet finanziât de Regjon Autonome Friûl Vignesie Julie e de Provincie di Udin. Edizions Editrice Leonardo. Il libri Jacum dai Zeis lu podês cjatâ li de biblioteche de Societât Filologjiche Furlane. Jacum e i ûfs di mus. Une dì o vevi metût in mostre dôs bielis cocis di colôr zâl. Al rive un siôr e al domande: «Di ce bestie sono chei ûfs cussì grancj?» «A son ûfs di mus», i rispuint par ridi. «Ma i mus no nassin dai ûfs», al rispuint. E jo: «Come no? Baste covâju par 30 dîs.» «E trop vegnino a costâ?» al domande. «Dome par vô o fasarai 50 francs.» Il siôr al met l'ûf, o miôr la coce, te sporte e dut content, pensant di vê fat un bon afâr, al torne a cjase. Ma dilunc de strade si inçopede e la coce e rodole fûr de sporte, lant a finîle daûr di une cise. Un gneur plen di pôre al fâs un salt e al cor vie. Crodint che al fos nassût il mus, il siôr al tache a berlâ: «Torne indaûr, che o soi jo to pari!» Ti ise plasude cheste storie? Se tu âs voie che ti 'nt contedi une altre, ven a cirîmi al marcjât. E za che tu sês, compre ancje un dai miei zeis.